راجے کہ ببیت گنگ نمانیت، نمانیت، مانیت پہ ادارکے، بزاں زندگ ء مردار۔ مڑاداریں چاروکاں، مروچی بلوچی ء کوہیں کلات واجہ سید ظہور شاہ ہاشمی ء 45می سال روچ انت۔ اے درگت ء ما گنجیں گوادر ء شہر ء در اتکگ ایں۔ رویں مردماں انچو اناگتی گریں و جست کنیں کہ آ سید ء بابت ء چی گوشاں، چی زاناں۔ جی، مڑادار چاروکاں، اے ریڈیو پاکستان ء، ریڈیو پاکستان ء تہا ما پترگا ایں و چاریں کئے ہمدا ایں و سید ء بارے ء چی گوشی۔ ماما، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تو جوڑ وش ئے؟ وش ئے، جوڑ ئے، تگڑا ئے؟ ایشی ء بدار دوئی ماہ تا۔ ماما، مرچی سید ء سال روچ ایں۔ جی۔ سید ء 45 روچ ایں کہ اے کوڑیں امروزی یلہ داتا۔ 45 تو سال ایں۔ 45 سال ایں، جی ہاں۔ تو سید ء بارے چی زانے، چی گوشے؟ سید بلاہیں ہستی بیتا۔ بلوچ، خاص کر بلوچی زبان ء و بلوچ قوم ء، ایشی ء اے دبئی ء ہوں شتا، ہما انگو ہوں بلوچی خدمت کتا، دبئی توکا بلوچی زبان ء خدمت کتا، چود رند پدا اتکا ملک ء پاکستان ء، ادا ہوں جہد و کار کتا۔ او بی بی سی اردو سروس آں کاگد شاگد کراچ لکھتا کہ مئے بلوچی زبان ء شنگ بکنے۔ آہاں پدا جواب ہوں نہ داتا، منی خیال ء بی بی سی والا۔ او انڈیا ہوں چکر و گردا شتا، یک دو بر، یک بر منی خیال ء یک رندے۔ او بلوچی باز خدمت کتا، بلوچانی بلاہیں دانشورے بیتا۔ آیا سید گنج لکھتا۔ او آئی مرگا چہ رند سید گنج چپتا، منی خیال ء دومی رندے چپگ ء نی۔ بس ہمیت کما زاننی۔ گال نام منی نام تئی نام ہدائے، بے گال ء من و تو ہداوند مجاں گار۔ ترا سید انگا یاد ایں گوں وتی سرا۔ السلام علیکم سر۔ سلام۔ سید ء مرچی سال روچ ایں، سید ء بارے ء تو چی زانے؟ چونائیا، چونائیا ما بگندے بچاریں کہ ہر یک شاعری ء بارے ء اگاں ما کمو چو بسوچیں، بچاریں، شاعر کہ استیں دریا گوشگ باں۔ بلے من گوشاں اگاں ما سید ء یک دریائے بگوشیں، گڑا ہم ما سید ء سرا باز کہ استیں ظلم کنگ ء ایں۔ پرچا کہ دریا ء یک کنارہ ئے استیں اور سید ء شاعری اور آئی ء لبزانک ء ہچ وڑیں کنارہ اور کہ استیں ہچ وڑیں جاگہ نیستیں۔ آئی ء شاعری یک شاہگانیں شاعری ء اور آئی ء کار کہ بلوچی ء واستہ کتگ انت، آ سک کہ استیں مہربانیں کاراں پہ بلوچی زبان ء واستہ۔ منتواراں۔ گیراں گیش۔